जांजगीर-चांपा ले एक बड़े सनसनीखेज मामला सामने आय हे। जी हां, शादी के खुशहाली के माहौल में कुछ देर म खूनी वारदात में बदल गे। दमांद के पीट-पीट के हत्या कर दे गिस अउ पुलिस ह ससुर अउ साला ला गिरफ्तार कर ले गे हे। का हे पूरा मामला, चलव जानथन विस्तार ले। मामला पामगढ़ थाना क्षेत्र के बताय जात हे। जानकारी के अनुसार उमरेली निवासी जगदीश प्रजापति, उम्र 26 वर्ष, अपन परिवार के संग शादी समारोह में शामिल होए बर गांव पहुंचे रहिस। बताए जात हे कि रात के करीब 11:30 बजे जगदीश शराब के नशा में अपन पत्नी संग विवाद करे लगिस अउ गाली-गलौज करे लगिस। ए दौरान परिवार वाले मन समझाए के प्रयास करे गिस, फेर बात अउ बढ़ गे। एखर बाद ससुर देसाई कुम्हार अउ साला रामनारायण प्रजापति बीच-बचाव करे बर पहुंचिन, लेकिन विवाद इतना बढ़ गे कि मारपीट शुरू हो गे। आरोप हे कि दमांद ला डंडा ले बेरहमी से पीटे गिस अउ बाद में गला दबाकर हत्या कर दे गिस। घटना के बाद आरोपी मन शव ला घर ले दूर एक दीवार के पीछे छिपा दिस। 3 मई के गांव वाले मन ला बदबू आए लगिस, तब पुलिस ला सूचना दे गिस। मौका म पहुंची पुलिस ह जांच शुरू कर दिस अउ शव के पहचान जगदीश प्रजापति के रूप म होइस। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हिसाब से गला दबाकर हत्या करे के पुष्टि होइस हे। पुलिस पूछताछ में दोनों आरोपी मन अपन जुर्म कबूल कर ले हें। फिलहाल पुलिस ह मामला दर्ज करके आगे के जांच में जुट गे हवय। शादी जइसन खुशी के माहौल म गुस्सा अउ नशा के चलते एक परिवार उजड़ गे। छोट-छोट विवाद जब हिंसा में बदल जाथे, त ओखर परिणाम बहुत दुखद होथे। अइसन ताजा खबर बर बने रहव हमर संग। वीडियो ला लाइक, शेयर और चैनल ला सब्सक्राइब जरूर करव। जय जोहार।